Awˬ ha 15 maˬ, Moˉseˍ jawˇmawˇ geh k'awꞈ la ve, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve ngaˇ, ka naˉ 11, ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 29 hk'a gaˬ. Moˉseˍ lehˬ, jawˇmawˇ geh k'oꞈ e tuˬ kawˆ jaˇ ve htawˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ geh teˇ geh jawˇmawˇ geh k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ laˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˍronˍ htaꞈ juˇ fuiˍ taˍ yuˬ leh, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ baˬ peu tuˬ k'oˆ piˇ-oˆ. Juˇ fuiˍ taˍ oˇ ve vuiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍronˍ htawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ hkui piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, iˉ kaˆ awˬ suhˍ hpehꞈ la piˇ ve leh, yawˇ hui iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Paˍ hk'a biˇ tawˆ la piˇ ve, puiˉ suhˆ naˆ hk'a biˇ tawˆ la piˇ ve, puiˉ ma hk'a biˇ tawˆ la piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ suh ve, vaˇ shiˍ ce la ve, paˉ ceꞈ hk'a biˇ tawˆ la ve leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ htawˇ naˬ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ suh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ ceˬ te ve htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ sheˍ. Awˬ ha 16 maˬ, yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ ve, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 1 leh 36 hk'a gaˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve yehˬ teˇ yehˬ le le yawˬ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ yuˬ leh yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ shehˆ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh, awˉ lawˉ peuˇ paw la ve yaˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'oˆ lo yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ mawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te leh hpanˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ g'a ponˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ Moˉseˍ htaꞈ kuˬ leh, Nawˬ leh nawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw haˆ haˆ tawˆ-e leh, nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.